Halo, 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 kembali lagi di UGB Channel. Jangan lupa subscribe dan tekan itu lonceng supaya teman-teman semua boleh ikuti video selanjutnya. Oke, gengs, kembali lagi pa Ungke pe The Best Channel. Chris Tampilang, Tampilang, Tampil Gemilang, asik. Oke, gengs, bagaimana ngoni pe kabar semua, teman-teman? Harapannya ngoni dari Sabang sampai Merauke, berjajar pulau-pulau, ngoni dalam keadaan yang sehat, kan? Karena Ungke pe doa ngoni tetap kuat, sehat, semangat, bahagia. He, beking apa torang mo galau, beking apa torang mo sedih kalau itu tidak mendatangkan keuntungan for torang, toh? Ya, jadi buang jauh-jauh kesedihan, buang jauh-jauh kegalauan, karena cuma beking rusak pemandangan. Ya, kalau bicara tentang pemandangan, ya, Ungke pe background belakang ini pemandangannya keren sekali ya. Ada speed, ya, pokoknya laut ini keren sekali. Kadang di belakang pa Ungke ini Aquaman timbul kage. Kage aqua galon timbul sebelah. Oke, pokoknya Ungke mau menyapa di hari ini for teman-teman semua tetap ke dalam keadaan yang sehat. Oke, gengs, jangan lupa like, share, terus apalagi, tombol notifikasinya dicentang supaya teman-teman semua bisa mengikuti Ungke pe video-video yang lain. Yang belum subscribe, subscriber jo, eh. Subscriber jo sekarang. Oke, gengs, my boy, my friend, my itu. Kali ini Ungke mau cerita tentang iri. Bamba pusing. Iya, kita kwa heran ini. Jadi begini dang, gengs, ya. Kita yang bagaya, kita yang bahora-hora, kita yang se kaluar doi, dorang yang bapusing. Dorang yang saki hati, dorang yang banya mulu. Jadi ini yang Ungke mo klarifikasi for ngoni semua, teman-teman. Kiapa ngoni yang pusing, kiapa ngoni yang saki kapala, kiapa yang ngoni saki hati? Kita kan ini kita pe doi, kita bagaya pake kita pe doi, kita ba apa ya, ba kase kaluar doi, itu kita punya, bukang ngana punya. Kong kiapa ngana so kelepek-kelepek dang? Kong kiapa ngana yang so mo pica sama deng ada telang bom? Katedu. Jadi Ungke mo bilang pa ngoni, jo ja pusing diri sandiri, jangan pusing orang laeng. Itu dia, oke? Jadi for teman-teman semua, kong ada yang suka baba iri, suka baba pusing, suka, apa depe nama, jaga saki hati deng orang karena ngana nyanda ada, ngana nyanda memiliki, bersyukur jo dengan apa yang ada. Karena torang punya jalang hidup itu Tuhan so ator masing-masing. Mungkin skarang ngana lagi tidak punya apa-apa, tapi ngana percaya satu saat ngana juga akan punya yang apa ngana inginkan. Eh, katedu ngana, sampe Ungke pe mulu tacako ini. Jadi begini, torang nikmati dulu hidup ini, gengs, my boy. Makanya, kalau kita punya kepercayaan masing-masing itu dalam agama, torang dalami masing-masing dong, gengs, my boy, ya. Karena kita sampe skarang ini, kita yakini, kita imani, kita pe Tuhan itu kaya. Jadi, for ngoni jangan tako kalau ngoni pe Tuhan kaya, eh. Ngoni pe status ini Tuhan pe anak, jadi nda usah tako. Makanya kwa Ungke heran, eh. Ada ini orang suka bapusing dengan orang pe barang. Ada yang orang jaga bapusing dengan orang pe kesenangan. Katedu ngana ini, eh. Ngana kwa sama deng apa sto? Jaga bapusing-pusing. Bae le ngana pe kapala cuma satu, jadi kong pusing cuma kepala satu. Kalau ngana kapala dua, pusing dua-dua ngana pe kapala. Bogo-bogo. Oleh sebab itu, teman-teman semua, Ungke mo informasi pa ngoni semua. Yo, nikmati ni hidup dengan sebaik-baik mungkin. Nda usah bapusing-pusing orang laeng. Tetap bersyukur apa adanya. Jadi, kalau ngana pe tamang atau ngana pe keluarga ada talebe, ada bagaya begini, begitu, pake anting-anting depe panjang to, dari Sabang sampe Merauke, depe kalong lagi depe panjang sampe Sabang sampe Merauke, nda usah ngana mo iri. Karena kalau ngana satu kelak lagi, ngana akan berhasil, ngana juga akan dapat apa yang ngana inginkan. Oke, gengs? Jadi nda usah baba pusing. Jangan ngoni ta smackdown. Oke, jangan lupa subscribe, like, share, dan teman-teman juga tombol notifikasinya dicontreng supaya teman-teman bisa mengikuti Ungke pe video-video lain. Dadah.